A yet lanan xa yapni b'ay ko nab'al axka ti', k'amxa yelapnoq tencheb'al b'ay iglesia, yil b'a heb' cham, k'am yopiso heb' cham, k'am yopiso tzet chi watx'nej heb' cham. A veces yuj junoq tencheb'al, yuj junoq tzet yetal man watx'oq cha watx'nej, kax chach tenchenlayi, kax chi alay ok a nab'al, kax chi tenlay a nab'al. Yamita chi al ok junoq disciplina heb'an, yuj tzet yetal k'exan cha watx'nej. Axa tzet ch'apni b'ay a nab'al xin, yil b'a heb' cham. A jun tu' siempre lanan tx'oxoni tol ay jun nab'alej ma jun kab'k'ulal lanan yapni ok hen. Man watx'oq, ilteq a b'a. Cuando lanan k'apax yapni b'ay a nab'al, hach wuxhtaq, hach wanab', k'amxa wal a tzalojk'ulal a toj b'ay templo, k'amxa a tzalojk'ulal a aq'on junoq a ofrenda, k'amxa a tzalojk'ulal a b'itni. Ay jun tzet yetal lanan tx'oxon b'a hen, lanan yapni ok jun kab'k'ulal tu' hen, kax lanan yapni ok jun k'exanil tu' b'ay a nab'al, ilteq a b'a. A yet chi apni ok jun ch'iqon apatía religiosa, a jun ch'iqon apatía religiosa mayal jal yin ko kuyb'anil max ek'kan eloq, a jun ch'iqon apatía kon chi, estado de desinterés y falta de motivación o entusiasmo. A yet chon q'anjay jun q'anej apatía, k'amxa yochewaloq, k'amxa chach yiptzej, k'amxa ch'aj juknaj a nab'al yuj, k'amxa cha tzaloj aj yuj. Hach wuxhtaq, hach wanab', hach wet creyenteal, a jun tu' lanan tx'oxq'ab'ne eloq tol ay jun tzet yetal lanan yaq'on afectar, lanan yetnentoq a vida espiritual. Tuton tol a juntzan ti' xin chi tx'ox b'a heb' yet ay tzet yetal lanan jay ok yin ko vida. Yujtol lanan ko kuywi yib'antoq apostasía, lanan jaloni yib'antoq jun nab'alej, síntomas de la apostasía. Hoq jaq' seguir yin junxa nab'alej como número 4, desinterés por las almas perdidas. K'amxa tzalojk'ulal yalon q'anej Komam Dios, k'amxa chi yal q'anej Dios b'ay junoq maktxel man creyenteoq, k'amxa chi yaq' invitar junoq maktxel man creyenteoq yet chi toj b'ay templo, k'am k'apax chi kolwaj b'ay heb' misionero. Palta wal ko deber yuj Komam Dios xhi axka ti' la. A yet chi jilon San Marcos capítulo 16, versículo 15, xhi axka ti'. Lajwi tu' max yalon b'ay heb' axka ti': Aseq b'ay masanil yul yib'an q'inal, aleq el q'anejal yet kolb'anilej xol masanil anima. Ex wuxhtaq, ex wanab', man wojtaq tzet yili a iglesia, man wojtaq tzet yili a congregación, hach anciano, hach diácono, hach diaconisa, hach bautizado, hach creyente, consejo local, sociedad femenil, sociedad juvenil, man wojtaq tzet yili jun ti' b'ay he nab'al, man wojtaq tzet yili ex yiptzen jun ch'iqon evangelismo tu'. Porque ta mayal el jun ti' yin ko nab'al, k'amxa ok yin ko nab'al xa k'al, k'amxa ok yin nab'al iglesia, k'amxa ok yin nab'al heb' creyente, k'amxa ok yin nab'al heb' ancianos, heb' diáconos, diaconisas, heb' jóvenes, entonces totalmente lanan yapni ok jun tu' ko xol. Man wojtaq tzet yili b'ay a iglesia, ay juntzanoq iglesias chi b'eyb'alnen jun ti', chi ok culto de evangelismo, chi aq'chaj capacitar heb' hermanos, chi aq'chaj discipular heb', chi aq'lay nab'al heb', chi kuylay heb', chi lajwi tu' xin, chi yun elteq heb' spráctica, chi toj yalon heb' q'anej Komam Dios. A yet ab'il 2013, yet max hin tz'ib'ej jun hin b'it, kin chi axka ti': Seb'ach b'ay Cristo tinani'. O 2012, más o menos 2012 o 2013, 2012, b'ay max hin tz'ib'ej b'it: Seb'ach b'ay cham Jesús tinani'. A yet max hin tz'ib'en jun b'it tu', max hin na'on xin mejor chi toj jal q'anej Komam Dios. Ay heb' jóvenes b'ay Santa Eulalia yet jun tiempoal tu', b'ay iglesia Esmirna, yojtaq heb' jun ti'. Max on toj b'ay cárcel, max on apnoq yet jun tiempoal tu', max jalon q'anej Komam Dios. Y aton yet tu' max tz'unchaj jun b'it: Seb'ach b'ay cham Jesús, mak ach lan oq'i, mak ach lan yelteq yal ha sat. Jun tiempoal max ja' visitar preso b'ay Santa Eulalia, pues ay chon apnoq b'ay heb' jet animahil chi kus heb', chi oq' heb' yuj tzet yili b'aytal ayik'oq. Hach wet creyenteal, man wojtaq tzet chut halon q'anej Komam Dios, chi hal q'anej Komam Dios ma k'amaq. Ayto yoche wal b'ay ha pixan chal q'anej Dios b'ay junoq maktxel man creyenteoq ma k'amaqxa. Ay jun tzet yetal lanan yoktoq ko xol ayon creyente on tinani'. Naq man creyenteoq chi yab' naq scanción ix creyente, naq creyente chi yab' naq scanción. Naq man creyenteoq chi uk'wan naq, y naq creyente chi uk'wan naq. Naq man creyenteoq chi aq'len naq owal yul te' na, ma yetoq familia, ma yetoq yuxhtaq yanab', naq creyente también kay k'apax tu'. Naq man creyenteoq, pues chi kanoj naq b'ay son, también naq creyente chi toj k'apax naq b'ay son. Entonces totalmente axka wal tol chi maqay ko ti', k'amxa ko q'anej watx' jaloni. Tzet yuj? Porque lajan xa k'al. Xan aton tu' xin chi yal heb' axka ti': Ah, lajan xa k'al. Pero mak ach creyente ach, ab'ej. Ay jun jawteb'al yuj Komam Dios, ay jun tzet yetal aykan yul ko q'ab' yuj Komam Dios, xhi axka la'. Ay chi jilon versículo 15, lajwi tu' max yalon Jesús b'ay heb' axka ti': Aseq b'ay masanil yul yib'an q'inal, aleq el yab'ixal jun q'anejal yet kolb'anilej b'ay masanil anima. Yowaq ko cha' jun ko k'exponeb'ilal ko b'eyb'al tu', jun ko nab'al tol chi yaq' Komam Dios ayon tu', jun b'eyb'alej watx', jun b'eyb'alej tol ayok yin tojolal. Y aton jun tu' hoq jaq' testificar, a jun tu' hoq ko tx'oxo', a jun tu' hoq jala', a jun tu' hoq ko b'eyb'alnej, y a jun tu' hoq jal b'ay heb' anima man creyenteoq. Bueno. Pero ta lanan yoktoq jun kab'k'ulal tu', k'amxa chochej chal q'anej Komam Dios, entonces a jun tu' lanan tx'oxon el sb'a apostasía, lanan xa txekloj el en tu', k'amxa wal yoche wal q'anej Komam Diosoq. Palta a wal tzet yetal moj juneni tol chi jal q'anej Komam Dios, tol chi ja' invitar junoqxa maktxel yet chi apni b'ay templo Komam Dios, tol chi ko kolwaj yin txajil, ma chon kolwaj yin kolwalil yetoq heb' misioneros, heb' tol chi alon q'anej Komam Dios, porque kaytu' yalon yul tx'an Biblia ti', xhi axka ti': Aseq, aleq el hin q'anej. Hach creyente, hach wuxhtaq, hach wanab', mak hach kajan hach b'ay ha comunidad, man wojtaqoq ta toxa max hal q'anej Dios b'ay naq Antun, ma b'ay naq Lolen, b'ay naq Tumax, b'ay naq Matxun, man wojtaqoq ta toxa mayal hal q'anej Dios b'ay naq man creyenteoq naq, max hala' ma k'amaq to. Ay mi ha valor haloni ma k'amaq, porque a tzet yetal moj junen yuj Komam Dios xhi: Aleq el yab'ixal jun watx' ab'ix yet kolb'an ti' b'ay masanil anima. Entonces tix jun ko tzetal moj junen tu', pero cuando ch'oktoq jun ch'iqon apostasía tu', ma lanxa txeklonen b'aj b'a yin ko q'inal, yin ko creyenteal, k'amxa ko tzalojk'ulal jalon q'anej Komam Dios. Junxa nab'alej. Pérdida de interés por el compañerismo de personas espirituales. A yet jun tiempoal ti', pues, man axkaoq yet payxa, a yet payxa chi ko na'tej heb' cham cheqb'ej Komam Dios, pues, testigo k'apax heb' cham tinani' yin juntzan q'anej ti', man tok'aloq chi jala'. Culto ta xhi, nil xhi k'al heb' creyente. Ay wal jun ko ijatz ti', ijejtoq jun ko mitx'q'ab' ti' ta xhi, chi ko na' payxa, ay juntzan ch'en ch'iqon concertina, ch'en concertina tu' al, max to wil ch'en janik'oqxa, ayto ch'en yet jun tiempoal ti'. Palta ay jun ch'en ch'iqon armonio, a jun ch'iqon armonio tu' kawal al, ex wuxhtaq. Miman koch wal junoq mexha. Pero heb' creyente, heb' b'ab'el creyente chi yiq heb'. Ta ayex ay jun k'ual chex jay ok b'ay Radio Maya, pues ay juntzan ch'en mitx'q'ab'ej tu' kawal al, b'et iqb'il kan yuj heb' creyente hace años. Miman, miman, ta ayex heyojtaq ch'en refrigeradora, ch'en mimeq, ch'en kab' spuertail, kaymi wal sat axka ch'en refri kab' spuertail, pero to miman pax tel. Pero mata kay yal axka refri, teqan jun mi anima chi iqon ajoq, pero a pax juntzan tu' yam ta ay junoq 10 quintal, yam ta ay junoq 8 quintal yalil juntzan ch'en b'et iqb'il kan yuj heb' creyente. Ahora, a pax yet jun tiempoal b'aytal ayon ek' ti', ay chi jilon tzet yetal chi yal q'anej Komam Dios b'ay Proverbios capítulo 13, versículo 20, xhi q'anej Komam Dios axka ti' la. Proverbios capítulo 13, versículo 20, xhi axka la: Watx' tol junnej k'al chach ayji yetoq heb' aj nab'al, yet watx' chi aj kan ha jelanil. Tatol junnej k'al chach ayji yetoq heb' yob' snab'al xin, hoq hach lajwoq k'al ay yetoq heb'. Watx' tol junnej chach ayji yetoq heb' watx' nab'al, xhi. Watx' tol junnej chach ayji yetoq heb' chi b'et culto. Watx' tol junnej chach ayji yetoq heb' tol ch'a'on servil Komam Dios. Watx' tol junnej chach ayji ma chach ek' yetoq heb' tol na'an screyenteal yuj. Tzet yuj xwalteq heb' tol max b'et iqonteq mitx'q'ab'il Radio Maya hace años, tal vez hace más de 50 años, yettax max tz'unchaj Radio Maya. Heb' tu' max junanej sb'a heb', hay una unidad, hay una armonía y también hay compañerismo yub'leb' sb'a heb'. Ak'al ok heb' chi junanej heb' nab'al, pero ay chi kam jab'en consejo tx'an Biblia xhi: watx' tol cha junanej ha b'a yetoq heb' watx' snab'al. Yet watx' hoq aj kan ha nab'al, hoq aj kan ha jelanil. Palta tatol atoq yetoq heb' yob' nab'al cha junanej ha b'a xin, xhi. Ay chi kam jiloni, xhi axka la: hoq hach lajwoq k'al ay yetoq heb'. Ahora koq'anleb'al ex ach'ej, koq'anleb'al ex q'opoj. ¿Mak yetoq cha junanej ha b'a ayach ti'? Ay mi b'ay chi jab' yallay axka ti': a, yob' nab'al cham mam ti', yob' nab'al xal hin txutx ti', k'am chin schatoj xal, kawal ch'an xal, kawal yayil xal, kawal. Pero tal vez naq ha papa, ix ha mama, ay srazón heb' tzet yuj, porque teqan yob' b'ay lanan ha toji. Teqan yob' tzet lanan ha na'oni. Hach creyente hach k'apaxoq, de repente yob' yili b'aytal lekan hach okoq, teqan más wal cha ha k'ul chach toj kan, ay maktxel, en lugar de chach toj kan culto, teqan a b'ay ch'aq'lay naipe, teqan a b'ay ch'aq'lay suerte, teqan a b'ay ch'aq'lay saqach, a chi toj kanoq. Entonces chi toj ay chotan b'ay tu', toj xewoq, toj ay wakanoq. Mientras tanto ay ok culto. Jab'jab'il, jab'jab'il hoq k'exchaj ha nab'al, axa yunen xin, talaj q'oqb'il jab'jab'il hoq hach ok lakan yin an sik'. Jab'jab'il axa yunen hoq hach ok lakan yin an. Axa yunen hoq helon nab'al naq winaq tol tx'oj yili sb'eyb'al, ay ok yin yob'taqil, teqan axa ok tzunan yintaq jun b'eyb'alej tu'. Tzet yuj, porque ay chi kam jiloni, xhi axka ti' la, versículo 20: hoq hach lajwoq k'al ay yetoq. Palta watx' tol cha junanej ha b'a yetoq heb' aj nab'al, yet watx' hoq e' ha jelanil. Ta ay heb' jet creyenteal ay ok yin sk'ul yin Komam Dios, ay ok yin creyenteal chi yala', junanej he b'a yetoq heb'. Junanej he b'a, junanej he nab'al, jileq obra, ileq obra, lajeq okoq. Porque a yet mayal k'amxa yoche wal kojunaneb'ilal, k'amxa yoche wal jun yet Komam Dios ti' juj, k'amxa yoche wal smulnajil Komam Dios juj, ma k'amxa yoche wal kojunanen kob'a yin kocreyenteal. A jun tu', aton jun tu' chi tx'oxq'ab'nej, lanan yoktoq jun kab'k'ulal tu' k'al jun, lanan yoktoq yin konab'al, xexa chi to jaq' seguir, xexa k'amxa chi jaq' seguir. A naq creyente k'amxa chi b'et culto. Pues chi na axka ti': a, il b'ay xa hin toj uqub'ix. Chi ax k'unxa uqub'ix, a, il b'ay xa hin toj, ajtom uqub'ix, xal ti', mero wal heb' hin kawxnaqil. Axa yunen xin jab'jab'il, jab'jab'il hoq el kanoq. Axa yun xin manxa hoq toj culto, manxa hoq toj yil yet Komam Dios. Pero q'anej Komam Dios, watx' kojunanej kob'a yetoq heb' aj nab'al, yet watx' xin hoq aj kan konab'al. Watx' kojunanej kob'a maktxel yetoq heb' ay ok yin kuyb'ej yet Komam Dios, kax manchaq ji'eq kan el kob'a yin akaw kuyb'ej yet Komam Dios. Watx' kojunanej kob'a yetoq heb' tol chi xiw b'ay Komam Dios, yintaq pax yet tol a heb' anima ay ok yin tzet man watx'oq, chi kojunanej kob'a yetoq. Ex ach'ej, ex q'opoj, kotaynejeq kob'a. Chi kam jiloneq maktxel, mak hach q'opoj hach lanan ha sayon hetb'i, ma hach ach'ej hach lanan ik'an nab'al tol hoq ok hetb'i, chi kam heloni mak ti' atxel junoq moj k'apaxoq hoq ayjoq hetoq, porque aton jun tu' hoq hach iptzenoq, a jun tu' hoq junanej nab'al hetoq yet hoq hach b'eytoq yin yet Komam Dios. Porque a jun tiempo b'aytal ayon ek' ti', lanan k'ayaj jun junaneb'ilal yin kocreyenteal. Pero a iptzeb'al chi ya' tx'an Biblia xhi, junanej ha b'a yetoq heb' tol aj nab'al, y axka tu' hoq aj kan ha jelanil. Yuj wal Dios, hoqxa kokuy q'anej Komam Dios juneloqxa, ta Dios chi el yin k'ul. Dios heyetoq, ex ab'xalwom.